หลวงตาสอนเช้าค่ำสอนยำสอนยำ ก็ไม่ต้องรอชาติไหน บางคำที่ราชาไทยมองไม่เห็น สวรรค์ ชีวิตเกิดแสงประเสริฐได้เกิดเป็นแสง หลวงตาสอนช้ำสอนยำสอนยำให้ทำแต่กรรม หลวงตาท่านสอนเช้าค่ำสอนยำสอนยำให้ทำแต่ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท จะไม่ขาดสิ่งของ ถ้ามีน้อยจ่ายน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระปิเต่า จุโตนจุองค์กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตย ก็ขอความเจริญใน ธรรมเจริญปอไป ก็มาฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ รายการเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บนห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมา ปะกันในยามสะล่อมค่ำนี่นะ เปิ้นว่าสะล่อมค่ำ หมอกเปิ้นทำหุงหาอาหาร กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกัน บางพ่องเปิ้นก็ยังบ่แยกการยังปิ๊กมาเตองาน บางพ่องนะก็ทำธุระปะปังในบ้านใน จองนะ อาบน้ำอาบหนอง พ่องก็ติววิทยุมาฟัง มา วัดสันเหมิงแตนไปพ่องก้า ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ แตนไปพ่องอ้านะ เปิ้นบ่อยู่ก็เปิ้นแตนนะ ประคับประคองกันไปเนาะ ศรัทธา ฉะนั้นวันนี้ก็ เข้ารายการแล้วก็เสริมสัญญาณไปตี้วัดปากตางเจริญนะ เจ้าหน้าที่สถานีเนาะ เปิ้นก็ส่งสัญญาณไปตามสถานีแต่ละตี้นะ ขอบคุณสถานีเปิ้นให้เกิดเด้อ ก็เด้อ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เนี่ย อันนี้ก็ ส่งกระแสเสียงไปเปิ้นก็ คืนนี้ก็ไปไกลเนาะ ของป้อน้อยสุวรรณเขาเนี่ยนะ ส่งกระแสเสียงไปไกล ศรัทธาตังหลาย ดอยตังเวงป่าเป้าก็ฟังกันนักกันหลาย ก็ต้องขอขอบคุณตังสถานี จุด 75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป แล้วก็ตังองคลุงในเมืองก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหิน ไปออกสถานีของเปิ้น แล้วก็แผ่พายกระจายเสียง ไปหื้อศรัทธาตี้อยู่ตังบ้านตังจองได้ฟังกัน ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้าเขาฟังตังบ้านตังจองกันเนี่ยนะ แต่ช่วงเวลานี้หม้ออี้นี่ก็กำลังชุลมุนชุลเกกันเนาะ ไผก็บ่ได้ตอมจิตตอมรอลูกรอหลาน ว่าพ่องก็อาบน้ำอาบหนอง พ่องก็กินข้าวกินน้ำนี่นะ ยามหม้ออี้นี่มันเหิมเหอะเหิมเหอนะ เจ้าว่ามันคืนก็บ่ใจ้ เจ้าว่ามันแลงก็บ่ใจ้ ฉะนั้นบรรดาป้อแม่ปี้น้องศรัทธานาบุญเฮาเนาะ หลังจากตี้ห่างหายกันไปหลา ย เปิ้นประสบอุทกภัย ก็เป๋นเยิมอินดูเปิ้น เปิ้นได้น้ำท่วมน้ำนองหลายตี้พื้นตี้ เดี๋ยวไปหยอดตังปู้นน่ะ ตังสุโขทัยกา ตังอยุธยา ตังวัดตังกรุงเทพฯ ปู้นน่ะ น้ำเหนือเฮาไหลไปหมดเนาะ ปี๋นี้ก็ฮู้สึกว่าน้ำมันนอง น้ำมันนองหลายตี้หลายพื้นตี้ บ่ว่าเมืองเฮาบ้านเฮาเมืองเฮาก็ต๋าม บ้านเมืองนอกเมืองนาก็เปิ้นต๋าเฮาแต๊ เฮาอยู่ตังบนบกบนตี้สูงนี่ก็ปลอดภัยนี่เนาะ ก็เวลาว่าเปิ้นโดนน้ำหลากน้ำไหล ก็ไปเป๋นก๋ำลังใจ๋หอมข้าหอมโคไปเนี่ยนะ เพราะว่าน้ำท่วมน้ำนองเนี่ย แต่สุมไฟนึ่งข้าวก็บ่ได้อะซะนะ เป๋นดีอินดูไปเนาะ เอา มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ วันเสาร์ตี้ 15 วันเนี้ยเนาะ ของเดือนพฤศจิกายน 2568 ศรัทธาญาติโยมเฮาก็ผ่านกันมา เหลือแถมเดือนปลายแต๊เนาะ ปี๋ 68 นี่จะเส้งไป ปี๋ 69 ก็จะเข้ามาเอียกอะนะ ปี๋ 69 ก็จะเข้ามา เฮาก็จะแก่กันนั้นปี๋อันนี้ แล้วเปิ้นบ่า เฮาก็เปิ้นจะมีก๋ารสวดมนต์ข้ามปี๋กั๋น เคาน์ดาวน์กั๋น ใช่ไหมเอ๊ะกะ จะได้ส่งท้ายปี๋เก่า ต้อนรับวันปี๋ใหม่ Happy New Year กั๋นนั้น ธุระตางใด ก็มาฟังรายก๋าร มาเข้ารายก๋ารเสาะหาอันนั้นอันนี้ประคับประคอง มาอู้มาจ๋าศรัทธาญาติโยมกั๋นไป เอานิทานธรรมพ่องกำสังกานี่ เอามานำเสนอศรัทธาญาติโยมเนาะ ประคับประคองกั๋นไปเนาะศรัทธาเนาะ ได้ไปไหนมาไหนก็ฟังกั๋นไป ตุ๊ลุงก็ทำก๋านบ้านสรรหาอันนั้นพ่องอันนี้พ่อง มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง ก๋านเปิ้นก๋ายธรรม ก๋ายธรรมสาธโวก็เอา ณ บัดนี้บรรยายพ่อง เปิ้นก๋ายธรรมอันหนึ่งก็เอาอันหนึ่งมา เอานิทานพ่อง เอาข้าวห่ำพ่องเนี่ย ข้าวห่ำกำคือ เอานิทานธรรมพ่องเนี่ยกะเนาะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเนาะ มาอู้มาจ๋ากั๋น ถือว่าเฮามาโซะกั๋นนะ เอามาอู้มาโซะกั๋น บ่ใจ้ว่ามาสั่งมาสอนนะลุงเนาะ มาอู้มาจ๋ากั๋นไป ก็วันนี้มาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอา หยังตุ๊ลุง ข้าวห่ำกำคือนี่ อันนี้ก็แต่หึงอะเมินแล้วเนาะ เกยว่า แต่ก่อนตี้จะว่าเฮาอู้เรื่องป๋าตุ๊่นน้ำลำธารก่อนเนาะ ป๋านี่ปิ้นตุ๊่นน้ำลำธาร กำว่าป๋านี่แปลสภาพไปหลายอย่างเนาะ ป๋าไม้มีกุล ป๋าไม้ปิ้นตุ๊่นน้ำ ป๋าไม้ ปิ้นก๋ำแปง ป๋าไม้หื้อฮ่มเงา ดู ป๋าหื้อยุกยา นี่ ป๋าหื้อฮ่มเงา ป๋าหื้อยุกยา มันมีสังลำเหลือศรัทธา อันป๋าไม้มันมีเอ้ยนะ โธ่ ก็มีหลายอย่าง เปิ้นจะปิ้นข้าวห่ำกำสังกั๋นเนี่ยพอเนาะ เปิ้นว่าป๋าไม้มีกุล เกื้อหนุน โอบอุ้ม ปิ้นผู้ควบคุมฝนฟ้าแต่กั๋นเนาะ คันป๋าไม้มันชุ่มฉ่ำนะ มันก็ทำให้เกิดฝนตกโด คันมันแห้งมันแล้งนี่นะ ฝนมันก็บ่ตกนี่นะ ป๋าไม้นี่มีโสนนะ ศรัทธา อันนั้นกะ เปิ้นถึงปลูกป๋ากั๋น สืบชะตาป๋าไม้ สืบชะตาป๋าไม้ก็มีนะ ศรัทธา เนาะ จะไปงมงาย เดี๋ยวมันจะว่างมงายเนาะ ศรัทธา โบสถ์ป๋าโด แล้วก็กั๋นเสร็จแล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์ก็เอาผ้าเหลืองเนี่ย เปิ้นมีปิ้นผ้าเหลืองก็เอาไปมัดไปปัน ถือว่ามัดมือเปิ้นจ๊ะ คันมัดอย่างอี้แล้วอะ โอ้ คนตี้เปิ้นจะมาแต๊ดก็เกรงใจ๋แล้วเนาะ โอ้ ไม้นี่เปิ้นโบสถ์ ถ้าว่าปิ้นคุณไปก็ปิ้นตุ๊เจ้าอยู่อะนะ เปิ้นโบสถ์เอาเก้าไม้หลายอย่าง เก้าไม้สัก ไม้เต็งลัง ไม้หยังก็หลายอย่าง ไม้แงะ ไม้เป่า ไม้ตึง ผ้าเหลืองเปิ้นหุ้มอยู่หั้น เปิ้นก็ถือว่า เออ ไม้นี่เปิ้นโบสถ์ปิ้นตุ๊เจ้าไอ้เนาะ คันผ้าเหลืองนั้นพระก็ปิ้นนานสักไป ไม้สักก็จะปิ้นนานสักไป ไม้แงะก็นานแงะ เนาะ มันคือใจ๋นะ นานแงะ นานเหง นานตึง มันจะมีหั้นเนาะ อันนี้ศรัทธาญาติ เปิ้นโอบอุ้ม เปิ้นควบคุมฝนฟ้าเนาะ คันมันชุ่มฉ่ำเย็นอกเย็นใจ๋ ฝนมันก็จะตกอี้นะ แล้วก็แถมข้อหนึ่ง ป๋าเป็นต้นน้ำ นี่ ก็อย่างป๋าดอยนางแก้วอันนั้นศรัทธาเนาะ เปิ้นมีตี้มาตี้ไป ตานน้ำตุ๊่นน้ำเกิดจากหั้นนะ ผีปันน้ำ จะปิ้นน้ำไปตางแม่กวง แม่ลาวเนี่ยเนาะ ปิ้นป๋าตุ๊่นน้ำดูนะ ปิ้นแหล่งเฮนฮู้หลายอย่างนะ ไผมันใค่หัน เออ ไผมันได้หันก็ไปผ่อยเนาะ นะ ป๋าเป็นต้นน้ำแหล่งกำเนิดฝน ดึงดูดเมฆบนเป็นฝนหล่นได้ แน่ มันเมฆมันเกิดขึ้นกับป๋าไม้นะเนาะ ศรัทธา ดึงปิ้นเมฆฝนปิ้นฟ้า ก่อนเนี่ยเปิ้นกุมถ่านกั๋นนะ ก็มาโตดเฮาเฮ้ยเนาะ ก็แต๊ดไม้ทำลายป่าเนี่ย ก็ควันเตาถ่านเนี่ย ก็มันไปปิ้นเมฆปิ้นฝนน่ะ ยังมาเถียงไปอยู่นี่เนาะ แล้วก็ป๋าปิ้นก๋ำแปงเนาะ ศรัทธา ก๋ำแปงจะได้ ป๋าปิ้นก๋ำแปง ป๋าไม้ปิ้นก๋ำแปง ก็เปิ้นต้านทานลมได้นะ แล้วก็กันอุทกภัยทะลักแน่ กันน้ำป่าก๊า กันสังก็ต๋าม เฮาผ่อลอต๋าฝั่งน้ำปิงก๊า เปิ้นปลูกไม้สีสุก้านี่ หากมันเลิกยะ มันตึงขวากมาดอก กำไม้ปิ้นตุ๊่นนี่ก็ฮู้ไหนอะ แต่ว่าไม้สีสุก้า ไม้สังก๊าเนี่ย ปะโตหากมันเลิกยะ มาตึงกูดมันกูนไปไหนอะนะ เนาะ อันนั้นป๋าปิ้นก๋ำแปง ต้านทานลมแฮงได้ กันอุทกภัย กันน้ำไหลทะลักเนี่ย แล้วก็ป๋าปิ้นก๋ำแปงทำกำ ต้านทานลมแฮงได้ เปิ้นว่ากันวาตภัยได้นักแน่ วาตภัยก็คือลมหลวงอะ ลมนี่มัน ลมมันปัดมาเนี่ย มันก็กันลมไว้เหมือนกัน นะ แล้วก็ป่าหื้อห่มเงาแก่เฮาแถมด้าน ได้สุขสำราญเกินคุ้ม นี่ ป่าหื้อยุกยา เสื้อผ้านุ่งห่ม นุ่งตุ้ม แปงเฮิรนปกห่มหัวคุณ แปงเฮิรนก็มาจากอันนั้นแหละ จากป่าไม้ทางนั้น เป็นยุกเป็นยานะ ยุกยาหยังต่างๆ นี่เปิ้นก็มาจากไม้ หากไม้ หากสังนี่เปิ้นขุดมาดู หากไม้ อันนั้น อันนี้เปิ้นฮู้ดู หมอยานะ ปอหมอนี่เปิ้นฮู้ดู เอามา ตากแห้ง ตัดปิ้นก้อม ปิ้นก้อมแก่ โรคนั้น โรคนี้ ไม้หยังทำหื้อน้ำแดง ไม้ฝางวะ ไม้ฝางนี่ มันน้ำมันแดงเนี่ย น้ำยาอีกอะเนาะ อันถ้าว่าไผสงสัยว่า เออ ยาสมุนไพรแก้เจ็บหลังเจ็บเอวจะได้ ไปถามตุลุงเล็กหั่น ไปถามตุลุงเล็กหั่นเด้อ อันนี้ก็จบไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปนี่จะเอาค่าวฮ่ำไอ้อือมาสักหน่อยเนอะ ศรัทธามันจะส่งเสริมนะ ค่าวฮ่ำไอ้อือ ค่าวฮ่ำเหล้าก่อมนะ ค่าวฮ่ำก่อม โอ้ ส่งมาโดยป้อน้อยแก้วใจงามเนอะ เมืองฝางปู้นนะ ป้อน้อยแก้วฟังอยู่ เปิ้นเคยเอาออกคืน FM 93.00 เมกะเฮิรตซ์มาละ ป้อน้อยแก้วใจงามเปิ้นเขียนเรื่องไอ้อือ เรื่องเหล้า เปิ้นว่าค่าวฮ่ำเหล้า เหล้ายายา อีนั่นเนาะ ตัวหนังสือก็น้อย พองตุลุงจะกอยอ่านไปนะลุงเนอะ ฟังพอเนอะ ปิ้นคติเตือนใจนะ สะโหลโกเก เนี่ย อันนี้เอาปิ้นลาวเนาะ มันปิ้นย้องมันเพิ่ง สะโหลโกเก โซเซซอกแซก เหล้าแดงเหล้าแบล็ค หรือเบียร์เหล้าขาว ถ้าบ่ตกต้อง หน้าดูหมองเหงา เป็นของมึนเมา มีขายกู้บ้าน มันมีขายนู่นเหล้าตองนะ ตามน้ำตามหนตางก็อย่าง หากบ่มีมัน ตึงง่อมเสี่ยงท่าน ยามเมื่อมีงานม่วนทึด ก็มีการมีงานมันโมนเนาะ ส้มปากขากคอ อยู่ไหน อยู่กันคนจ๊อก ได้ใส่เข้าไปเดือดซ้าว กันใส่เข้าไปในเดือดซ้าวอ่ะ ตาวันแลงมา ขอลองได้ฮ้าว สักตอง สองตองกินข้าวลำดี สองตองกินข้าวลำดี ว่า เอา มอกปอมากินข้าวลำเนี่ยก็เอาอ้ายเอ้ย ตาวันแลงมา ขอลองได้ฮ้าว สองตองกินข้าวลำดี มีเหล้าตั้งไว้ไผ ตึงบ่หนี อู้กันม่วนดี บ่หนีปิ๊กบ้าน ก็มันมีตัวจอบแล้วนี่ ไปไหนมันหลังจะได้กินอยู่หั่นแล้วเนาะ งานขึ้นบ้านใหม่ม่วนใจเสี่ยงท่าน กินแล้วม่วนงานสันเล้า นี่ กินฟรีดู หันเฮือนใหม่เนี่ยเปิ้นเลขนะ ปีใหม่เมือง ปีใหม่ไทยเมือง ลงเล่นน้ำซ้าว จุ่มเย็นถึงไส้ได้จอย มันดื่มหูฮ้อนหูหนาวก็ใส่อือไปแล้วนะเนาะ สังคมคึกคัก บ่พักเหงาหงอย ขอลองได้จอย อู้กันล่องๆ ก็มันได้ใส่ไอ้อือไอ้เวิงเนาะ ตังปอเล่งนาลงเขาตังแม่อ้ายตุ่นมือ เพราะว่าไอ้เวิง ไอ้อือนะ ไอ้หน้าแงน มันมีหมดดอก เปิ้นว่า สังคมคึกคัก บ่พักหงอยเหงา เหงาหงอย ขอลองได้จอย อู้กันล่องๆ นี่ กงนึ่งนงนุด กงสองบ่คล่อง อู้จ๋าไทยยอง บึด ลดๆ บึดก็ปิ้นไทย บึดก็ปิ้นยอง อู้กันลดๆ ว่ะ กงสามเข้าไปอู้ไหน อู้ไขจ๋าพดเสียงดัง บ่อิ้งคิงหา เอาเลย เอาไปคิงปิ้นห้าเลย พ่องกอด พ่องดักกึกงึก บ่ปากบ่จ๋า เหล้าตกต๊องมา อู้เหมือนไฟไหม้ เพิ่งเปิ้นว่าเหล้าโหดต่อโต้งนะ พ่องมันปากนะ เหล้าดักกึกงึกอะ ลองใส่สองต๊อง ปวดโหรู อู้ตวยฮักไม้ตวยบ่มแตนนะ อีดู กงสี่หน้าแดง เหมือนเปิ้นเป็นไข้ อู้ ยังบ่อายเหล้าจู้ นี่เหล้าจู้ละ มีอานะบ่า มันมาคบกับไอ้นั้นนะ สักวันไอ้เล่นงาน มันเหล้าอ่ะนะ มันมาเหล้าควันมีมานี่ ลืมไป ลืมใหม่ลืมเก่า ลวด ลืมใหม่ลืมเก่า อวดหื้อเปิ้นฮู้ ความลับไหนอู้เผยมา เนี่ย มันถึงมีความลับในการเมาแล้วนะเนาะ โกงห้า โกงหก ยกมือไหว้สา ไหว้ไหว้ไปมา ขอจับมือกู้ผู้ ตอนนั้นนี่ไล่จับมือหมดละ ถ้าได้เมาเขาว่าเต็มได้นะ ไหว้พระมา ว่าเต็มเต็มนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ย ฟังกำตี้อู้โลเลโลเลบ่ชัด มันชัดแล้ว แล้วป้อไปไหนมาเนี่ยป้อ เอาไอ้น้อยเดียว ถามเปิ้นมากินเหล้าอะ มาป้อ ป้อมา เอาใส่ไอ้น้อยมา บุกไปวัดอะวันศีลนะ บุกนั้นนี่เป็นจานนะ เป็นอย่างก็เอาไอ้น้อย จุผู้จานกินว่ะ โกงเจ็ด โกงแปด นั่งไหนก็กัด ปากหาว หัวง่ม คอลง เอาแล้ว ตอนนี้เหงาโศกตกอ่ะ เปิ้นว่าปากหาว หัวง่ม คอลง นะ โกงเจ็ด โกงแปด นั่งไหนก็กัด ปากหาว หัวง่ม คอลง โกงเก้า โกงสิบ นอนผ่อฟากตง ไหลขึ้นไหลลง ยุบเหียตี้บ้าน โด ยุบเหียตี้บ้าน นะ ลูกเมียบางคนก็ทนเสี้ยงด้าน เสี้ยงท่าน เอาน้ำเย็นมาลูบเลาะ แหม ผ้าห่มสาลีมีไหนก็เกาะเซาะหามาหื้ออยู่ดี เนี่ย อันนี้เมียเปิ้นดีโด เปิ้นอดอยู่กัน แต่พ่องหม่ำอั้นนี่ บางพ่องหม่ำอั้น พ่องเมามาแล้ว ไล่ลูกเมียหนี เตะหอเฮือนจี เดือดนันในบ้าน โด เดือดฮ้อนในบ้าน อันนี้การกินแล้วมาอาละวาดในบ้านนี่มันไขปึงเนอะ อันว่าเหล้ายาบ่ใจ้ว่าต้าน บ่ได้ว่าดีที่ฮ้าย นี่ เปิ้นเขียนไว้นะ ถ้ากินสมควร ปากม่วนบอกไว้ หื้อจิบกินได้เป็นยา กินเป็นยากะไซเนอะ บ่กินข้าวหลามเนี่ยนะ หากกินนักหลาม มันจ้างเผื่อหมา หากของออกมา หมดราคาต้อย หมดราคาต้อย น้อยฮู้น้อยหัน ขอลาก่อนแหละนายเฮย บ่เอาแล้ว นี่ จบ จากป้อน้อยแก้วใจงามเนอะ อำเภอฝางเนาะ ขอบคุณป้อน้อยแก้วเนอะ ลืมปิดเพลงกะ เออ ลืมเนาะ อันนี้ก็จบไปนะ เรื่องเหล้าเรื่องยา เปิ้นว่าถ้าเฮากินเนี่ยก็ มันก็มีโตษ มีตึงกุนตึงโตษเนอะ กุนมันจะได้ กุนมันมีหันหลายว่า เขากินกัน เขาไปกินที่สวนบ่าลำไย ปีนั้นลำไยแปงว่ะ ไอ้หงส์มันก็จะเซาะลักอ่ะ มันมีปิ้นสวน ปิ้นสวน ปิ้นสวนไปโลด เขาก็อันกินเหล้ากินเหล้งกันแล้ว ละไอ้ขี้เหล้ามันไปมันลูกอ่ะ มันก็นอนอยู่ที่ห้านอันนี้ ก็เดิดคืนหงส์ว่ะ มันกินเหล้ามันเหมือนกันนะ พองก็มันผสมเลือด ผสมเลือดนกอย่างว่านะกะ การปิ้นนกกาแก มันก็ เฮ้อ เฮ้อ เฮาฟังแล้วเฮาไปนอนในศาลาในวิหารนะ ฟังนกกาแกมันคัง เฮ้อ เฮ้อ อันนี้อันเลือดนกกาแกน่ะ ก็เลือดนกจอกมาได้ อู่มย่า อู่แล้ว อู่หามา ปวดตัว โอ้ จ๊อกแจ๊ก จ๊อกแจ๊ก เปิ้นหลับได้หลับ เปิ้นนอนได้นอนนะ ไผปิ้นหนี้ปิ้นข้า ไผเอาหยังมันไป มันฮู้หมดอ่ะ เออ สามคืนฮุงเด้อ อันนี้นกจอก เออ แล้วก็พวกร้ายเขาจะมาลักลำไย ในก็ได้ยินมันนั้น ขี้เหล้ามันเดือดนะเนาะ โอ้ย อันนี้มันไหวเว้ย มันได้เจ้ามันเฝ้านี่บ่ะ แล้วปิ้นดีก็ไอ้ขี้เหล้าอ่ะ สวนไต่สวนเนินไปมีมันล่นต่อยไปหมดอ่ะ เหลือสวนไอ้ขี้เหล้าเฝ้า โต้ ดีแต๊ๆ มันจะสวนมันสักหน่อยนะ เขากินเหล้งกันแล้วมันละมันไว้หันกา เออ มันก็โดดคืนหงอ่ะ โอ้ เป็นดีแต่รุ่นนี้ มีตึงกุนตึงโตดอ่ะ อันสุราเมลัย ภัยเสพติดนี่นะ เปิ้นว่านะ พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่ง สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย สอง อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา นี่ สามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่ถูกตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ย มีหกอย่างว่าซะนะเนาะ หกอย่างนะ ก็เวลาเมามามันหมายโดนเหล้าจู้เหล้าเจิงเหล้าหมดอะนะ เหล้าควันแผ่วปอแผ่วแหม่ปุ้นนะ ก็มันเมามาเนี่ย ขนาดตัวเก่ามันมายังเหล้าอะ คนอื่นมันเหล้าได้จะได้เนาะ กายตัวเก่านะเบย ยื้อนาน มันใหญ่นานแล้วสมมาตรอะ จะตั้งแต่มื้อถึงวันน่ะจักหนา บ่มถึงหลังอะ มันถึงสาม มันอุปนะ อันนี้เรื่องเหล้าเรื่องยาเด้อ ศรัทธานะ กินมาปอกกะไซนะ อย่างป้อน้อยว่าน่ะเนาะ เอา จบไป อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนี่ย ก็ไปเล่าแหมแลงมันได้เนอะ ไปเล่าแหมแลงนี่นะ กันเฮาไปออกงาน การอย่างนั้นไปเล่าเรื่องเหล้าเรื่องยา เขากินอยู่ตั้งนอกกำแพงปุ้น ก็เดี๋ยวก็ระวังเนาะ เอานิทานก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ นิทาน ลาป่ากับสิงโต นี่ ลานี่ก็คือลาโง่นะ ลานี่มันถึงเอ็ดดอก ในป่าแห่งหนึ่งเนาะ ป่าโดยอุดมสมบูรณ์ ก็เขาก็มาตกลงกัน ลา ป่าตัวหนึ่งกับสิงโตนะ ได้มาตกลงกันว่า พวกมันจะร่วมมือกัน เพื่อจะได้ทำให้พวกมันเนี่ย สามารถช่วยกันล่าสัตว์นี่ ตัวนี่ไม้จิ้มฟันนี่เนาะ เอาไปต่อรองกับเปิ้นนี่ ตกลงกับราชสีห์สิงโตนี่นะ เปิ้นเป็นเจ้าป่าอ่ะ มา กันเฮาได้เฮาแบ่งกึ่งกันเอกอะ เฮาได้สัตว์มาเฮาแบ่งกึ่งกันเอกอะ สิงโตว่าจะได้ก็ไปล่าสัตว์ในดงในป่า ล่าไปสัตว์ในป่า ในเขตป่า ง่ายขึ้นมา สิงโตตกลงเนาะ ตกลงช่วย จะช่วย จะช่วยเจ้าลาเนี่ยนะ โดยความแข็งแรงของมันเนี่ย เจ้าป่าดอก ส่วนว่าเจ้าลานั่นน่ะ เจ้าลาป่าเนี่ยก็ตกลงที่จะตอบแทน เพราะว่าสิงโตมีความเร็ว เพราะว่ามันหกเว้ยว่ะ ลา มันลาเยอะนะ มันหกเว้ย ลานี่ก็คืออย่างม้าแคะนั่นน่ะ ลุงเด้อ ลานี่มันอย่างม้านั่นเนาะ มันเป็นม้าแคะที่เปิ้นเอาละอ่อนที่เปิ้นโบดลูกแก้วเปิ้นนั่งอยู่บนหลังลาน่ะ เปิ้นประดับประดาอย่างดีแหละ มันอันเปิ้นเอามาฝึกเนอะ ก็เวลาเปิ้นแห่กลองแตกกลองแตกแตกตะแรกแตกแตก มันติ่นไปตามมัน ตามกลองน่ะ แล้วมาสังเกตพอนะ การมันติ่นน่ะ มันมีอันควานมันน่ะ มันเอาหยังออกเขาจ้ำจ้ำที่ โอ้ มันบังคับกันรู้นี่ ทารุณสัตว์จ้ะ แต่บางคนนี่ บางตัวนี่เปิ้นก็มันคล่องงานอะเนาะ ก็ว่าคุบ คุบนี่นะ มันกลม มันอันเดียวลงนอน แล้วก็เอาอันลูกแก้วขึ้นนี่ มันฮู้นะ อู้ถึงลา เอาถึงไหนละ แล้วก็เมื่อจับอยากปอสมควรอะ ปออกปอใจแล้ว จับเหยื่อมาปิ้นกอง แล้วจับแบ่งกันอะ ตกบุญกันโลด อาจจะแบ่งออกปิ้นสามส่วนทำแล้ว โห ย้าน เจ้าสิงโตว่า มันต้องแบ่งออกสามส่วน นี่ จะเอาในฐานะที่ข้าปิ้นหุ้นส่วนในการล่าเนื้อกับเจ้า นี่ เจ้าจะยอมหรือว่าเจ้าจะแล่นหนี ก่อนที่ข้าจะหงาบตัวเจ้า สุดท้าย เจ้าลาโง่นั้นก็บ่ได้หยังสักอย่างนะ ไปล่าเนื้อหื้อเปิ้นบ่ได้ บ่ได้สักหุ้นสักส่วนหรอก เรื่องนี้ก็จบลงไป เปิ้นมีข้อคิดว่า ผู้ที่ปิ้นใหญ่มักถือว่าความ คิดของตนเองปิ้นที่ถูกต้อง นี่ บ่ต้องมาเถียง ปิ้นของข้าหมดแหละไอ้เนี่ย เจ้าลาบ่ได้หยังสักกำ ได้สะอื้นสะอ้าว หญิงชราตาบอดกับหมอรักษา นี่ อันนี้นะ แม่หญิงแก่คนหนึ่งเนี่ย เปิ้นตา ในตาของท่านเนี่ยบอดทั้งสองข้างเลย นะ ได้หื้อหมอมาฮักษาตาของเธอ โดยที่ทั้งคู่นั้นก็ทำสัญญาตกลงกัน เหล่าพยานทั้งหลาย หื้อได้ฮับทราบฮู้โดยถึงกัน ถ้าหมอสามารถฮักษาตาของเธอหื้อหายได้ เธอก็จะหื้อเงินค่าตอบแทน การรักษา เป็นการตอบแทน แต่ถ้าเธอ นะ บ่หาย เธอจะบ่หื้อสิ่งใดหื้อแก่หมอ บ่หื้อการตอบแทนหยังเลย นี่นะ เนาะ หลังจากนั้นนะ หลังจากวันนั้นมานะ ตกลงกันแล้ว ตกลงกันแล้ว วันแล้ววันเล่า หมอ ก็มาเยียวยาในตาของหญิงชราโดยจ่ายยาหื้อเธอแต่ทุกครั้งเลยนะ จ่ายยากินไปก็ โอ้ย ยาอัน ยาเปิ้นก็ดีแต๊ ยาอันตาก็หอม จนว่าสมบัติของนางของเธอน่ะนะ หายไปจนเส้งนะ เธอก็จนบ่เหลือหลอวะนะ ที่เปิ้นเอาไปทีละเล็กทีละน้อย จนหมดเกลี้ยงเลย นี่ โอ้ เมื่อหมอผู้นี้ได้ขโมยสมบัติของหญิงชราไปหมดแล้ว เขาก็ น่ะ รักษาตาของหญิงชรานั้นหายเป็นปกตินี่ เมื่อว่าหายเป็นปกติแล้ว หญิงชรานั้นก็ผ่อ อีกข้างหนึ่งก็ปะว่าทรัพย์สินสมบัติในบ้านของเธอนั้น ถูกขโมยไปเกลี้ยง เนี่ย หมดเกลี้ยง เอ้า เปิ้นว่านะ เธอจึงปฏิเสธที่จะหื้อการพยาบาล เธอจึงปฏิเสธที่จะหื้อการรักษาพยาบาลแก่หมอผู้นี้ เมื่อหมอได้ฟังดังนั้นแล้วนะ ก็บ่ยอม บ่ยอมแต๊ๆ เขาก็ยืนกรานว่าจะเรียกร้องการรักษาเยียวยาในตาของหญิงชราหื้อได้ เมื่อเรื่องถึงโรงถึงศาล โห ขึ้นโรงขึ้นศาลกันเนาะ หญิงชราก็ยืนกรานขึ้นนะ บอกว่าข้าแต่ศาลที่เคารพเนี่ยเนาะ ครับศาล ใจ้ สิ่งที่จายผู้นี้อู้เป็นความจริงนะ ฉันทำสัญญาอย่างอั้นแต๊ ที่จะจ่ายเงิน เขา ถ้าเขาเนี่ยรักษาของในตาของข้าพเจ้าหื้อหายมองเห็นนี่นะ ผ่อหันได้ แต่ฉันก็ทำสัญญาว่าถ้าตาของฉันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันยังบอดอยู่ บอดอยู่หือ ก็รักษาหายแล้วดู เนี่ย หมอก็เถียงเนาะ รักษาหายแล้ว ก็หันอย่างอื่นนี่ก็หันอยู่นะ แต่มันบอดเพราะบ่หันน่ะ ทรัพย์สมบัติของข้าเมื่อใดหมดข้าย่อมหันนี่นะ เพราะฉะนั้น ข้าจะจ่ายก็ต่อเมื่อคุณหมอคุณนี่นะ เอาสมบัติของข้าไป เอามาหื้อหมด ปิ๊กเอามาหื้อข้าจนหมดจนเส้ง ข้าถึงจะจ่ายสตังค์เนี่ย หมอนั่นก็อึ้ง เอาไปเอามา หมอนั่นก็เลยขนเอาสมบัติมาไว้อย่างเก่าอย่างเดิม แน่ หญิงชราคนนี้ก็ไป จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า คนไข้ คนที่ใช้เล่ห์กล มักจะกลายเป็นคน เป็นตัวตลก เป็นตัวตลก หน่อย ผลสุดท้ายก็ได้เอามาส่งเปิ้นนะ ศรัทธาเนาะ ก็จบไปแถมเรื่องหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาสู่โจ้กันฟังไปนะ กินข้าวไปเด้อ กินข้าวกินน้ำไป ฟังนิทานธรรมไป เอาอันนี้มาว่าแถมกัน คนดีมีศีล ดินดีมีปุ๋ย นี่ อันนี้เอิ้นไปตังหลายดอยครับเนาะ หลายดอยเปิ้นแถมได้ฟังเตื้อจานะ เฮาก่อนไปเยียะไฮผิกเนี่ยนะเนาะ 3 ปี๋แล้วนะ ศรัทธา แปลว่าคนดีมีศีล คนมีศีลก็เหมือนกับดินที่มีปุ๋ย ดินที่มีปุ๋ยดีนะ ดินที่มีปุ๋ยดีก็จะปลูกพืชปลูกผักใดๆ ย่อมจะได้ผลผลิตดีนะ จะปลูกสังก็ตาม ปลูกพืชระยะสั้น แบบว่าปิ้นอันผักไม้ใส่คือพริกหนุ่ม บะเขือ กะหล่ำ ก็มันก็จะงาม นะ เพราะว่าดินมันดี ว่าปกตินะ ศีลนี่นะ ปกติกายวาจา ปกตินะ กายก็ปกติ บ่ไปคิดร้ายทำ บ่ไปทำร้ายหยังไผ บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ วาจาก็ปกติ บ่ไปดุไปด่า บ่ไปเล่าขวัญ บ่ไปนินทาเล่าขวัญไผ ก็เป็นปกติดี ใจก็ปกติ บ่คิด คิดร้ายทำร้ายไผนะ บ่กึ๊ดไปตางอกุศลหยังต่างๆ บ่เบียดเบียน บ่เบียดเบียนข่มเหงไผ ทั้งตนและผู้อื่น นี่ จิตใจบ่เบียดเบียน สัตว์และก็ผู้อื่น คนมีศีลรับราชการก็ก้าวหน้า นี่ กันเนาะ คนมีศีล ทำธุรกิจการค้าขายก็เครดิตดี นี่ ทำธุรกิจการค้าขายก็มีเครดิตดีว่ะ คนมีศีลดำเนินชีวิต ไปนอนอยู่ศาลาวัดกา ไปนอนศาลาข้างตางกา เนี่ย คนที่มีศีล บ่ใจ้พวกร้ายนี่นะเนาะ บ่คิดทำร้ายไผ ก็ศีลก็จะคุ้มครองเนาะ คนมีศีลอยู่กับไผก็ได้ในโลกนี้ อีโด แล้วก็ ปอลูกมีศีล ปอแม่สบายจิต เนี่ย ถ้าว่าลูกเนี่ย ลูกมีศีลนี่นะ ไปเป๋นเด็กแว้นนี่นะ บ่ใจ้ ไปคบหมู่คบฝูงนี่นะ ไปตางบ่ดี ปอแม่ก็สบายจิต ศิษย์มีศีลเนาะ อาจารย์ก็สบายใจ เนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาบ่คบกันไปก่อเหตุกระทำทำร้ายหยังนะ ลูกศิษย์ลูกหาเป๋นคนดี อาจารย์ก็ ครูบาอาจารย์ก็สบายใจ ผัวเมียมีศีลเนาะ ผัวมีศีล ผัวมีศีลก่อน เมียก็รักใคร่ เนี่ย เมียก็รักใคร่ แล้วก็ คนทั่วไปมีศีล เนี่ย โลกงดงามทั้งแผ่นดิน นี่ แต๊กะเนาะ คนดีมีศีลเหมือนดินที่มีปุ๋ย ทำอะหยังก็งอกงามเจริญก้าวหน้า เจริญ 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 นี่ อันนี้ก็บทแถมบทเนาะ เข้าท่าเนาะ คนเฮาถ้าว่าบ่ใจ้หยังนักอะ ตึงประเทศไทยเฮานี่เด้อนะ ตึงโลกก็ว่าได้ ถ้ามีแค่ศีลห้านี่นะ มีห้าข้อนี่นะ ซะนะ คนเฮาถ้าว่าถือศีลห้าเหมือนกันหมดนี่นะ เปิ้นว่าจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข บ่มีไผฆ่าฟันบั่นแตงกัน บ่มีไผจุ ไผลัก ไผจก ไผ บ่มีไผทำผิดกาเม บ่มีไผมุสาจุลายเปิ้นตกเบ้เสียของ บ่มีไผดื่มสุราเมรัยนะ ดื่มน้อยๆ ก็บ่เป๋นหยังอะ ไอ้ ถ้าว่าห้าข้อ นี่นะ มันตึงอยู่กันอย่างสบาย ฮ่มเย็นเป็นสุขแต๊ๆ ซะนะ ศีลห้าข้อนี่ ศีลใดที่มันแปลกแหวกแนวเหลือเปิ้น อันข้อที่ห้า อันสุรา สุรานี่มันตึงเอาพวกเนาะ การไผเข้าไปใน ล่วงเกินไปข้อเดียวนี่นะ ข้อห้านี่นะ การมันเมาไปแล้วก็อย่างว่านั่นเนาะ เปิ้นโจไปไหนไปหมดอะ โจไปลักข้าวลักของก็ไป โจไป ไอ้เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ บ่ได้ก่อสงครามหยังอะ อยู่หมุนกินหวาน กินตาน ตานด้วยกันนะ เป๋นปี้เป๋นน้องกันไป อี้นะ เป๋นเพื่อนตี้ดี เป๋นกัลยาณมิตรนะ เป๋นสังคมตี้น่าอยู่ บ่ได้เป๋นอันตรายใดๆ เลย อี้นะ เอา แหมบทหนึ่ง ห้ามได้ลือ นี่ เกยว่าหลายเตื้อเนาะ นี่นะ เอิ้นไปตามพี่น้องหลายดอย แหมได้ปากั๋นมึนแล้วเนาะ พอสมควร สมควรอย่างยิ่ง ฟังอยู่ก็ห้ามได้ลือ อันนี้หมายความว่า ฝนตก แดดออก ฟ้าฮ้อง ไผลือห้ามได้ เนี่ย เปิ้นห้ามบ่ได้นะ ฝนจะตกกาก็ห้ามบ่ได้ แดดจะออกก็ห้ามบ่ได้ ฟ้าจะฮ้องก็ห้ามบ่ได้ คนจะเกิดลูกก็ห้ามบ่ได้ พระน้อยจะสิก มันก็ตึงห้ามมันบ่ได้ มันกายมัน เปิ้นเรียกว่ามันหมิ่นผ้าเหลืองแล้วนะเนาะ มันหมดบุญจากผ้าเหลือง เอาตึงได้สิกแล้ว เอาตึงได้สิกแล้ว อยู่ศีลสาได้สีแจงผ้าเหลืองแล้วเนี่ยนะ มันฟังแล้วมันจะไปละนี่นะ มันรั้งไว้มันอยู่ละนะ ปล่อยมันไป ก็เช่นเดียวกันนะ กับการนินทา นี่ นินทานี่แปลว่าเล่าขวัญนะโยมเนาะ เช่นเดียวกันกับการนินทา เฮาบ่สามารถตี้จะห้ามคนอื่น บ่หื้อนินทา บ่หื้อเล่าขวัญเฮาได้นะ ไผจะไปห้ามได้นะ โตยกั๋นมาสามคน เตียวกั๋นมากลางตากลางตาง อู้กั๋นมานอมๆ อะ คนหนึ่งสดเข้าประตูหัวบ้านอะ โดนเล่าขวัญตวยหลัง โดนเล่าขวัญตวยหลังนะ เปิ้นเรียกว่า นัตถิ นะ โลเก อนินทิโต เนี่ยเนาะ บาลีเปิ้นว่านะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะ มันตึงถูกนินทาหมดอะ พระเจ้าหลวงอยู่ในวิหาร เขายังไปนินทาไปเล่าเปิ้น เสียดาย เปิ้นปากมันได้แต๊ เนี่ย มีหยังเล่าเหลือแก่ เอาขวัญผัวไปเล่า เอาขวัญเมียไปเล่า เอ้ยเนาะ ตี้อื่นพุ้น บ้านเฮาแต่มี เอาขวัญปอขวัญแม่ไปเล่าอะ แต่จะมีอยู่เนาะ แต่เมื่อว่าฝนตกเนาะ แต่ว่าเมื่อฝนตกแดดกล้า เฮาก็ว่าหลบเข้าฮ่มได้ ฮ่มเงาได้นี่นะ เปิ้นว่า แต่เมื่อฝนตก แดดกล้า แดดแจ้งล้ำไป เฮาสามารถหลบเข้าฮ่มเงาได้ ชายคาบ้านเฮือนเฮาได้ เหมือนกับ นะ ก๋านนินทาว่าร้าย เฮาห้ามบ่ได้แต๊เลย นี่เนาะ อันนินทาเล่าขวัญ เนี่ย เปิ้นมีกำกลอนเหมือนกันนะ ไอ้ตุ๊ลุงกึดพอกันเนาะ กลอนมีหั้นบทหนึ่งนะ อยู่ในโฮเหมือนกันนะ ต้องต่อยโฮแบบอันนั้นกะนี้ สามเณรน่ะ แล้วก็แปลว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ นี่เนาะ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคิน แล้วเหตุไฉนคนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเรา จะพ้นคนนินทา มันตึงถูกนินทาหมดอะ เพราะว่าจะเป๋นสังก็ต๋ามเถอะ เป๋นระดับผู้นำก็ต๋ามเถอะ มันตึงโดนเล่า เพราะว่าเป๋นปอหลวงบ้านก็ต๋าม ตุ๊หลวงก็ต๋าม คนเนี่ย ตุ๊หลวงบ่มีต๋นเดียวเนาะ แล้วจะหื้อมันเหมือนอกเหมือนใจ๋ศรัทธาตึงบ้าน มันเป๋นไปบ่ได้เนาะ อย่างปอหลวงอะ เวลาเปิ้นผิดพ้องหมองใจ๋กั๋นเนี่ย ลูกบ้านเปิ้นผิดกั๋นอะ ไปไกล่เกลี่ยดู ไปเคลียร์ดู หมายความว่าไปออมชอมอะ หื้อตึกหื้อมันปอหลวงเนี่ยเด้อ เนี่ย หื้อยั้งเด้อ ก็สู้เขาบ่ยั้งนะ ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลจะเสร็จสิ่งจะตั้งนะ ไประงับอธิกรณ์ ระงับเหตุนะ บ่หื้อเขาผิดพ้องหมองใจ๋กั๋นเนี่ยเนาะ ศรัทธา แล้วมันก็ตึงโดนเล่านะ ศรัทธา บ่ว่าไปในไปนอก ตุ๊เจ้าก็เปิ้นก็เล่าเอ้ยนะ แต่เฮาสามารถห้ามใจ๋ของเฮา แต่เฮาสามารถห้ามใจ๋เฮา บ่หื้อจิตตกเพราะว่าคำนินทาได้ นี่ คำนินทาเนี่ยนะ คันไผเล่าขวัญเฮานะ ก็หมายความว่าเฮานี่ยังอยู่ในใจ๋เขาเสมอ เนี่ย เขายังกึ๊ดถึงเฮาอยู่แล้วเนี่ย อ้าว พระพุทธองค์เปิ้นตรัสสอนไว้ว่า เวลาตี้แขกมาเยือนนะ เวลาตี้แขกมาเยือนบ้านเฮือน แล้วก็หากว่าเจ้าของบ้านนำสำรับ เป๋นน้ำเย็นๆ นะ เอาเลิศรสก็ต๋ามมาต้อนรับ แต่แขก บอกว่ากิ๋นมาตกไปเป๋นของตุ๊เก่านั่นแหละ ตั๋วเจ้าของบ้านนั่นแหละ เอ้ยนะเนาะ ก๋านเล่าขวัญก็เหมือนกั๋นนะ เวลาไปเล่าเปิ้นเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสี มันจะมี เขาเล่าดิบหื้อเปิ้นได้เนี่ย ก็ตั๋วเฮาเนี่ยจะได้รับคืนมาเนาะ ก๋านด่า ก๋านแจ่ง ก๋านด่า ก๋าน ดุ เปิ้นว่าก๋านแจ่งกำดุด่า ก็ดุจเดียวกั๋น เนี่ย เปิ้นด่าก็ดุจเดียวกั๋น ถ้าว่าเขาด่ามา เฮาบ่ฮับ เนี่ย มันก็ไปตกเป๋นของคนตี้ด่าเฮานั่นเนาะ ฝนจะตก แดดจะออก แล้วก็คน จะด่า เฮาห้ามเขาบ่ได้ลือ เนี่ย เฮาห้ามเขาบ่ได้นะ ห้ามปากคนอื่นบ่ได้ หื้อห้ามใจ๋ตั๋วเองดีกว่า เออ เนี่ย เข้าท่าเด้อ ห้ามคนอื่นบ่ได้ เฮาก็ต้องห้ามจิตห้ามใจ๋ของเฮานี่ จะไปเดือดร้อนมันนี่นะ จะไป จะไปกึ๊ดตึงถึงมัน ปล่อยมันว่าไปเถอะนะ ก็มันเล่าเฮา มันด่าเฮา มันจี๊นปุ๊ดไปปิ้นติ่น ปิ้นติ่นยิ่งกว่าหวาย เอาเรื่องเจ้าครับเนาะลุงเนาะ เอาเรื่องเจ้า อันนี้เอาผลงานสันเล่าครับนะ ของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัย อู้ถึงเรื่องเจ้า เจ้าตี้เฮาไหว้นะคือหยัง เจ้าอาวาสแน่ เจ้าอาวาสนี่ บ่โธ่ บ่าเดี่ยวนี้เจ้า ตุ๊เจ้าตุ๊หลวงเนี่ยนะ มันจะว่าให้มันดีนะ เปิ้นจบปริญญากั๋นเกินเนอะ เปิ้นไปศึกษาหำเฮนนะ เปิ้นไปศึกษาเฮน จบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก เป๋นด็อกเตอร์ก็มีเนอะ ศรัทธาเนาะ จบปริญญามาหมดอะ แต่ตุ๊ลุงนี่จบแต่หึงอะ แต่เมิน แต่เมื่อมาบวช จบปริญญานี่นะ โห ตุ๊ลุงมาจบตี้ไหน ก็กลางตุงปู้นน่ะ กลางนาปู้น ปริญญาหยังไง บนหลังควาย ปริญญาชีวิต ปริญญาบนหลังควาย เอ้า คุณ เจ้าตี้เฮาไหว้คือเจ้า เจ้าอาวาสแน่ แล้วก็เจ้าตี้อาฆาตเฮาล่ะคือไผ นี่ ไผได้พ่อง เจ้าตี้อาฆาตเฮา เจ้ากรรมนายเวรนี่ ถ้าทำบุญอย่างนั้นน่ะ หันไปเขียนน่ะ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันคือ มันปองร้ายเฮาดอก ก็มันมาหลายรูปแบบนะ เจ้ากรรมนายเวรน่ะ สัตว์สิ่งเฮงห้อยตี้เฮากินนี่ก็เหมือนกันเนี่ยน่ะ ปิ้นแม่โง โตควาย หมู เห็ด เป็ด ไก่ หมาก็ เออ หมาแท้ มีก็ อันเนี้ย การเฮากินเข้าไปละ กินจี๊นกินเนื้อไปก็ทำบุญหื้อเปิ้นพ่อง เอ้ยน่ะ การเฮาทำบุญอุทิศหื้อเขาน่ะ เขาจะมาขอดกรรมกระตำเวรเฮา เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันจะมาขอดกรรมกระตำเวรเฮา ศรัทธา ฉะนั้นก็เฮาก็ตานหื้อเจ้ากรรมนายเวรนะ แล้วก็เจ้าตี้เปิ้นเล่งเพลก็คือเจ้าภาพ เจ้าภาพเล่งเพลนะ ก็คือเจ้าภาพ แล้วก็เจ้าตี้กว้างใหญ่ขนาดคือเจ้าพระยา ปุตโต บ่าเดี๋ยวนี้ตังปุ้นเนี่ยน้ำเจ้าพระยาก้า น้ำหยังตังหลายน่ะ ไม่หย่อนะปุ้นน่ะ น้ำเจ้าพระยาหนุนมาได้อะเนาะ น้ำเฮาไหลมาปุ้น น้ำท่วมให้มาเอีย เจ้าตี้เฮาปู๋จาก็คือเจ้าตี้แน่ อย่างเปิ้นบุญเจ้าตี้อะเนาะ เจ้าตี้ เจ้าแดน เจ้าแห่ง เจ้าหน เนี่ยนะ เจ้าตี้ แล้วก็เจ้าตี้ตำรวจนะ เจ้าตี้ปะตำรวจแล้วหนีนั่นหยัง เจ้ามือ เออ ปิ้นเจ้ามือดู ปิ้นเจ้ามือ เออ เอาเฮ็ดต่ออีกบ่ ศรัทธาเนาะ แต่หมดเวลาช่วงแรกแล้วนี่ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงได้หยอบย่างเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะเข้าข่าว แล้วก็เปิ้นก็จะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานีเปิ้นก็จะเอาเทปสูตรธรรมจักรใส่อะเนาะ ตุ๊ลุงก็จะหยอบย่างกินน้ำไปกำเดียวก็ 7 โมงกึ่งก็มาปะกั๋นนำกำกั๋นเนาะ ทุ่มกึ่งนี่นะ เอานิทานมาเล่าเท่านั้นนะ ศรัทธา โอ้ นิทานตอน 2-3 โมงเนาะ เอาไปเฝ้าหลับเฝ้านอน เอาไปหลับอย่างเต๋อ เดี๋ยวตุ๊ลุงหยอบย่างก่อน เดี๋ยวมาปะกั๋นในรอบสอง ฟังข่าวหื้อก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ เจริญปอ